Met niehe Holschken in't Zurmoosfatt von Franz Leuters. Ne schöne Erinnerung ut miene Kindheit is de Tiet, wenn in Hirst den witten Kappes instampt wurd. Et wassen de lesten Dage in Oktober oder de ersten in November, wenn buten de Arbeit to Enne göng un man anföng, de lierigen Zurmoosfätter vull to maken. Den Winter was lang, un dat Zurmoos höre doch twei bis dreimol in de Weke up en Middagsdisch, un wat middags överbleef, wurd ovends von niehen updischket. Wat sagen doch alltiet de ollen Polbürgers: Miene leifste Kost, dat is un blifft dat Zurmoos. Es vör den Ersten Weltkrieg Pumpen Jan met de Eierkiepe in't Bergschke föhre un do Eier un Botter verkoff, do dei he immer in desölve Wirtschaft Middag eten un bestellere sik jedes Mol ne graute Portion Zurmoos mit Schwieneklönkes drin. Wenn mien Moder sag: Morn gaht wi dran un maakt Kappes in, dann wurd vörher alles trechte maakt un bineen haalt, domet de Arbeit flink von de Hand göng. Do wurd dann de graute Wanne haalt un dat Zurmoosfatt utschüert un drögestellt. Solt un Wacholderbeern, de müssen auk noch haalt wern. Hier un do was et wohl Sitte, dat ne öllere Frau met de Schawe von Huus to Huus göng. Wi Kinner reikten dann de Kappesköppe an un de Frau drank bi de Arbeit een of twee Köppkes Kaffee un knabbere dobi en paar Twiebäcke un leit et ganz gemäklich angahn. Wi meiken düsse Arbeit aver sölvst, weil et us Plaseer meik, un wi lennen uns de Kappesschawe för en paar Stunnen bi Koppmanns. Dat Halen kam us Blagen all ganz besonners vör. An annern Dag göng dann de Arbeit los. Use Moder un enige Nobersfrauen blädderten de böversten, fahlen un groven Kappesblätter af, un mien Vare föhre met de Kappesköppe över de Schawe, dat em de Schweet men so von Kopp leip un he hen un weer pausen moss. Den fien gehobelten Kappes föll dann in de graute Wanne un wurd noher in't Fatt schutt. Nu föng de Arbeit för us Kinner an, wo wi all lange drup wocht han. De nieen Holschken, de wi us vörher all von en Holschkenmaker haalt han, wurden antrocken un use Vare böre us in dat Zurmoosfatt. Afwesselnd met mien Broer traten wi den Kappes so fast, wie wi konnen. Mien Moder schmeet hen un weer enige Wacholderbeern in dat Fatt, un dann sag se to us alle, de wi üm dat Zurmoosfatt stonnen: Nu kann to de Handvull Solt auk de Winter kumen. Ovends verspreik us use Moder jeden von us ne Handvull Zurmoos, wenn se dat eerste Mol in Keller göng un in't Zurmoosfatt greep. Dierlhähnkes von Jans Fütting. Wenn nu rundherüm sik de Menschken bekick, se weed wi so pöstig, se weed wi so dick. Vergierten de Johre, wo Schmalhans was Kurk. Et dreiht wi de Welt sik üm't Strutenlork, üm't Eten un Drinken. Wenn't ilich et glitt un of auk recht unsacht de Buxenbund sitt, man prufft men herunner, of olt oder jung, man erwede von Eva de leckere Tung. Un kick no Koteletts, un kick no Braden, no Rumpsteaks, Filets un Kalfskamenaden. Besonners de Städters liegt fern up de Luur, de Muttenspeck owwe, de blifft för den Buur. Keen Wunner, dat nu auk de Buur sik freit, wenn buten de hennigen Dierlhähnkes kreit. Nu kümmt siene Tiet, wenn Sünd Anna regeert un Sünd Jakaube de Hähnkes bescheert. He schlött sik de witte Serviett üm't Genick. Wo lacht em entgiegen de Böllekes dick. So kross un aftietlik, so prall un akkraat, dorto frisch Ketuffeln un grönen Salaat. Et freit sik de Tunge, et freit sik de Munn, et freit sik dat Herte bis deip up en Grunn. Et freit sik de Finger, mit Sause bekleckert, et freit sik de Katte, de de Knöskes aflecket. O herrliche Tiet, wenn de Dierlhähnkes kreit, wenn Schützenfest raut in Kalenner wi steit, wenn leise vun Durp her de Danzmusik lütt, tofrieren de Buer vör de Döre dann sitt. De Jugend, se tanzet, dat Oller, et rest. Et segne de Herr siene Schüern un Pöst, un rund üm dat Huus auk dat riepende Braut. Do dacht he, beschirmt auk de Brös in Naut, do echten in Außen. Do kramt sik sien Hert, et twinget tom Dank sik de Mund tom Gebet. Un fierlik lowet he Leiv un Verstahn, de twingende Naut, em üm Hölpe angahn.